Мендвт, күндтә телехәләгчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Җадана Амулң. Эндр мана һарцд. Хальмгин предприятьмуд цуг Әрәсән «Бидн көдлҗәнәвидн» нерәдлһтә акцд орлцҗана. Региона арһлачнр сән чинртә эдл-уш һарһна. Энүг таңһч биш, цуг орн-нутг медх зөвтә. Эн кергт Хальмгин экономикин болн хулд-гүүлгәнә министерств дөң болҗана гиҗ Таңһчин Толһач Бату Хасиков темдглв. Дәкәд болхла көдлмшән чаңһах кергтә. Ода мана предприятьмуд һарһҗах эдл-ушан икдүлҗәнә. Хальмгин арһлачнр хулд өөдән чинртә эд-тавр болн хот-хол кехин төлә цугиг күцәҗәнә гиҗ региона һардач келв. Элстд Хальмгин Толһачин үлмәд үүлддг эрмдгтә улсин советин сүүр давв. 2005-гч җиләс авн Александр Каманджаевин һардҗах бүлчңдән эрмдгтә улсин олна организац гешүдин орлцата кесг спортын болн сойлын керг-үүлдврмүд давулв. Җил болһн шин җирһлин шунмһа орлцачнр эрмдгтә болсн учрар амр биш җирһлин бәәдлд туссн улст селвгин болн седклин чигн дөң күргнә. Эдн мөңгн угаһар кергтә техническ кегдлмүд өгнә. Эн олна организацин үүлдврин нилчәр эдн мана хотл балһснд бәәх адаптивн секцд одна. Хаһлгдад уга төрмүд гиҗ Каманджаев эрүл-менд харлһна болн сойлын министерствин организацмудла тогтах хәрлцә заав. Эн халхар көдлдг объектмудт гемтә улсин олзлдг тергәр йовдг улст таал тогталһгдад уга. Үлгүрлхд, таңһчин больницд иим эрмдгтә улст хойр өрә бәәнә. Шаҗна объектмуд бас пандус уга. Элстин гиичлмүдт арһ тату улст бас кергтә тоот уга гиҗ келв. Эн төриг сүүрин ахлач, Таңһчин Толһачин администрацин һардачин дарук Араш Манджиев бүрткхмн. Дәкәд болхла сүүрт хулд гүүлгдг, хот-хоолын таал тусхадг, эрмдгтә бичкдүдт психолога багшин дөң күргх туст немр көдлмш күцәхин тускар келгдв. Цуг Әрәсән организацин региона әңгин үүлдврин тускар инвалид бичкдүдин болн 18 наснас ах седклин болн талдан нег эрмдгтә эк-эцкнрин «ВОРДИ» организацин ахлач Ольга Сердюкова доклад кев. Элст балһсна администрацин ахлач Шафран Тепшинов балһсна үйин наста баһчудын спортын клубст одв. Көдлмшин халхар одсн кемдән сити-менеджер секцин һардачнрла күүндв. Спортын объектмудын материальн-техническ бәәдллә таньлдсн хөөн Тепшинов боссн төрмүдиг хаһлх даалһвр дааврта эрдмчнрт өгв. Объект болһнар кергтә тоотыг бичҗ авх кергтә. Нег кемд цуг боссн төрмүд хаһлҗ болшго, болв эн туст көдлмш кехин тускар ухалх кергтә гиҗ Шафран Тепшинов темдглв. Давсн җил Хальмгин Госжилнадзорин хайгур 1000 һар эрлһс орҗ ирсн тускар учрежденин ахлач Мингиян Яванов зәңглв. Энүнд заллтын компаньс эврә кергән мууһар күцәҗәх тускар зәңглгдсмн. Үлгүрлхд, ора эс яссн, олна өлг-эд мууһар бәрҗәх бәәдл болв. Орҗ ирсн эрлһүдәр инспектормуд 900 һар шалһлт кеҗ, 343 эндү олҗ авв. Эн туст күцәх кергүд илгәгдв. Эн ведомств заллтын компаньст лиценз өглһнә, олн давхрта гермүд залҗах арһлачнрин үүлдврин керг бүрткнә. Давсн җил заллтын компаньст һурвн лиценз өггдсмн, йисн квалификацин аттестат давулгдсмн. Дәкәд болхла прокуратурла хамцу кесн көдлмшин ашар хамцу хургин протоколд һар тәвсн худл болҗ һарв гиҗ Яванов зәңглв. Жемчуевин нертә больницд шулун дөң күргдг әңг дөрвдгч җил көдлҗәнә. Эн кемин йовудт энд 88000 һар гемтә улс бийән эмнв. Хальмг Таңһч түрүн иим әңг бүрдәсн Өмн федеральн округин регион болв. Ода өмн үзгт иим һурвн әңгс һурвн балһсдар: Волгоградт, Краснодарт көдлҗәнә. Энүнә һол өвәрцнь күүнә гемиг шинҗлҗ әңглһнә көдлмш күцәлһн болҗана. Күндәр гемҗәх улс улан әңгд, эврән йовҗ чаддг уга улс шар әңгд, му биш гиҗ тоолгдҗах улс ноһан әңгд орна. Эмргән тер ормд болн шулун кевәр эмчин дөң күргдг нарт-делкән стандарт болҗана. Эн әңгин көдлмш учр угаһар больницд әмт орулх бәәдлиг баһрулҗ, шишлң әңгсин көдлмшт дөң болҗана. Өөдән чинртә шинҗлт кедг комплекс цуг кергтә оборудованяр теткгдв. Әңгд ЭКГ, УЗИ, ФГДС болн нань чигн шинҗлт кенә. Өдр-сөөһин эргцд нааран 70 һар күн орна. Җилин эклцәс авн сар болһн алвна мониторингд арһлачнрин 250 һар субъектмуд орв. Эдн эврә үүлдврән базрт, яармд болн нань чигн хулд-гүүлгәнә площадксар давулна. Онц оньг бүртклһнә, кассов аппарат олзллһна туст кегдҗәнә. Ашлврин халхар кесн керг-үүлдврәр 10 һар алв өгх улс йос эвдсн болҗ һарв. ФНС-ин отраслин хулд-гүүлгдг һазрт йос күцәлһнә туск төсв 2021-гч җилин эклцәс авн эдлврт орҗ, эврә сән ашан үзүлв. Мана орн-нутгин экономикд күргҗәх харш йир ик. Болв правительств эврә таласн энүг тоод авч, бизнест шаңһа дөң цаглань күргҗәнә. Элстин нег кафен эзн Гиляна Ванькаеван келсәр, экономикд тогтсн бәәдл заведенин көдлмшт харш болҗахш. Юңгад гихлә хот белдхләрн мана замчнр зуг мана орн-нутгт һарсн эдл-уш олзлна. Дәкәд болхла региона һардврин седвәрәр давулҗах «Махан фест» гастрономин фестивалин нилчәр таңһчин гиичнр хальмг улсин хот-хоолын тускар медҗ чадҗана. Эн давх керг-үүлдвр бәәрн арһлачнрин тоолвр тоод авч давулгдҗана. Хальмгт маңһдур эклх «Бамб цецгин» фестиваль сардан давхмн. Эн керг-үүлдвр Диилврин талвңд 14 часла эклхмн. Дәкәд болхла керг-үүлдврмүд «Иньглт» паркт, Цутхлң талвңд болн хальмг ишкә гермүдин площадксар болхмн. Гиичнриг ишкә гер, хальмг бииһин мастер-класс, бәәрн эдл-ушин яарм күләҗәнә. Эн өдр фудкорт болн аттракционмуд көдлхмн. Ода спортын тускар. Даяна Бадмаева тхэквондо спортар болсн Әрәсән ик марһанд күрл медаль шүүҗ авв. Дөрлдән Краснодарск крайин Витязево поселкт давв. Энүнд 15–17 үйин наста спортсменмүд орлцв гиҗ таңһчин спортын министерств зәңглҗәнә. Хальмгас олимпийск резервин таңһчин комплексн спортын школын сурһмҗлач Даяна Бадмаева орлцв. Амр биш бәрлдәнә ашт үйин наста спортсмен 55 чиңнүр күрәд уга спортсменмүд дунд һурвдгч орм эзлв. Энүгәрн бидн төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.